Менам ёртӧлӧн пелёк, дзик чиметіс чуманок, жужка пельӧ, детка лёк. Славный ласковый пушок. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн челядёккез лыддьӧтісӧ виль небӧггезісь кывбуррез. Петіс бытшӧма не дзир роч, но и коми-пермяцкӧй кыв вылын. Пиэс горӧтчисӧ, мый гленитчисӧ и кывбуррез, и асьныс небӧггез. Очень замечательные, красивые, светлые. И даже рисунки красивые. И очень интересно. Куим небӧг: Василий Климовлӧн «Пармалӧн серрез», Вера Мелехиналӧн «Оланлӧн гаж» да Елена Коньшиналӧн «Дзоридзок» петісӧ Пермскӧй крайлӧн губернатор администрациялӧн заказ сьӧрті. Национальнӧй юасьӧммез сьӧрті юралісь висьталіс аттьӧ быдӧнныслӧ, киннэз уджалісӧ ны вылын. Челядёккез эта лунӧ тӧдсасисӧ не только книгаэзкӧт, но и нылӧн авторрезкӧт да художниккезкӧт, кӧдна висьтасисӧ, кыдз артмисӧ небӧггес. Наверно, тӧд вылӧ усьӧ эшӧ и аслат челядься кад, и кытшӧм сія вӧлі, буржыка представляйтан аслыт. И кыдз бы басӧкжык ли мый ли лоӧ челядьыс понда сэн. Ну и эшӧ и авторыслӧ колӧ, мед вежӧртісӧ. Сія эшӧ ӧддьӧн ни отличайтчӧ. Челядьыс, взрослӧйес эд нія вермасӧ вежӧртны, а мукӧд челядьыс вермасӧ сійӧ не вежӧртны эшӧ. Учӧтжык пиэз понда мам кыв вылын басӧк, мича, югыт небӧггес ӧддьӧн етша, лыддьӧ Вера Петровна. Сідзкӧ, удж, кӧда нуӧтчӧ эта ладорын, ӧддьӧн колана. Если сейчас понасӧ гижны и понасӧ лэдзны книгаэсӧ, это ӧддьӧн, конечно, бур. И ме аслам челядь понда, и менам эмӧсь родняэз, и тӧдсаэз, и меам кружок аслам, челядькӧт ме уджала, и, конечно, колӧ. И бур, ӧддьӧн бур, что мымдакӧ хоть уже лэдзисӧ. Матісь кадӧ лоасӧ лэдзӧмӧсь пиэз понда эшӧ куим книжка. И ӧні челядёккез видзчисьӧны ныкӧт тӧдсасьӧм. Меам вӧлі мечта сы йылісь, вот ме тожӧ мӧді висьтавны, но эг ни ешты, олан сьӧрна керны бур бумага вылын полноцветнӧй бытшӧм книгаэз, и эз удайтчывлы. Эз вӧвлы деньга, эз вӧвлы произведеннёэз, а эстӧн сразу квать книга челядь понда, кык кыв вылын. Ме думайта, что это ӧддьӧн удача, успех. И челядь понда ӧддьӧн дона подарок. Чужан кыв дынӧ интерес колӧ зорӧтны учӧт кадсянь. И быдкодь рӧма бытшӧм небӧггез вермасӧ ӧддьӧн бура отсавны ӧзтыны челядьлӧн сьӧлӧммезын мам кыв дынӧ радейтӧм. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.